Kali sura-sura kami ras sura-sura Dibata. Enda me sura-sura Dibata si mehulina ateku. Lang adi kubayangken secara pribadi, kuakap ngidah kam kerina perpulungen bage pe ku sangkep nggeluh kami. Uga perbahanen anak kami enda. Perbahanen kami nandangi anak kami enda. Idahndu sendiri nge uga i bas gereja. Banci kataken, maun-maun lanai bo kubegi pe kata Dibata e. Tapi adi la gereja ningen, la kuakap pas. Adi gereja ningen, la kalak banci salahken anak ateku sebab e pemere Dibata. Tapi i ja makana teridah denga perlias ate Dibata niku. Sebab mulai kin ikataken perawat anak kami enda lanai lit, suntik kam nina kaka mama au tenda lang niku. La kam pagi tahan gini, tahan aku, Kak, kuat aku ni. Pasti rencana Tuhan baik. Maka berekenna nge gegeh man bangku ningku. Nterem kal jelma ndai si ngatakenca suntik kam, la kam pagi tahan. Tahan ningku. Seh asa gundari kugejapken, makana la lit kugejap kadeku pe mesui. Cuman adi ukur ningen, la mungkin kal mis terlepasken, la inget ningen, kuakap perasaan kita kerina bage lah. La mungkin mis kal ihilangken lanai inget ningen, tapi pas bagi kata pertuata ndai, piga-piga wari enda nca kin sitaruhken anak kekelengenta enda nai. Enggo me situhuna mulih-ulih aku rukur bage. Mehuli kal rencana Tuhan. Uga ulina, uga sikapna kal pe perbahanenndu nandangi anakndu e. Tapi sikapen kubahan, nakku. La kam ngasup bage nina Tuhan ateku. E maka ngarap kami, tek kami, maka ibegiken Dibata nge totonta kerina, maka ngasup kami mbaba perbeben si mberat e. Janah kami pe labo beluh gedang ngerana, baren, bujur. Bujur.